Lmuɛjizat ggutnin a iskr Lmasiḥ. Ar as-d-ttawin mddn kullu wanna ihrcn. Ar ifssi kullu wanna ittawkrafn s iskraf n Iblis. Wanna ihrcn s waṭṭan ijujji-t. Wanna ijdmn isɣus-as ilm. Wanna ɣ llan ljnun isffuɣ-tn gis. Wanna ikucmn issnkr-t a ibdd f iḍarn-ns. Ibukaḍn wrrin isfiwn. Iḍrḍar wrrin ar sflidn. Iẓnẓam wrrin ar sawaln. Ar as-d-aqran kullu willi yaɣ kra, ijujji-tn. Issnkr-d wala willi mmutnin, ifk-asn tudrt ljdid. Mayad a imlan izd nttan a iẓḍarn a isitti tagat lmut wala tammara lli illan f ddunit-ad. Iɣr-d Lmasiḥ i 12 n imḥḍarn-ns s dars. Yazn-tn ad ttbrraḥn f tgldit n Rbbi. Ar skarn mklli iskar ntta. Sfldn fllas kullu middn, ackin-d s dars. Yan wass munn-d fllas 5000. Zrin dids ass kullut. Ur darsn mad cttan abla snat tslmin d smmust n tngwal. Ibark-tnt Lmasiḥ s wrrint igatnt aylliɣ cbɛan 5000. Walaynni mddn yaḍni iqqur ul-nsn. Ur rin ad sflidn s wawal-ns, inin-as: Kkan-tt-inn imzwarn-nx ɣ lxla, ar cttan aɣrum lli yasn-d yakka Rbbi zɣ ignna. Irar-asn-d Lmasiḥ: Aɣrum lli d-iggzn ɣ ignna, ntta a ra d-ifk tudrt i mddn. Inin-as: Akka-yax bdda aɣrum-ad. Yini-asn: Nkkin a igan aɣrum n tudrt. Wanna d sri yuckan ur sar t yaɣ laẓ, d wanna sri yumnn ur sar t yaɣ irifi. Yini-asn Lmasiḥ: Iqqan-iyi-d ad ttrfufunx bahra, grin sri imɣarn n tmazirt. Ra iyi-lxdn, nɣin-iyi. Walaynni wis kraḍ wussan ra d-nkrx zɣ lmut. Iggut ɣ inmɣurn n ddin ma ur irin a issfld s wawal-ns. Imma yan gisn yucka-d dars ɣ yiḍ, ism-ns Niqudimus. Ira a issan lḥaqq ɣmklli iga. Yini-as Lmasiḥ: Iɣ ur ilul yan zɣ ljdid ur a iẓr tagldit n Rbbi. Isqsa-t Niqudimus: Mamnk a ra d-ilal yan d nttan imqqur? Is ra d-iwrri s uḥlig n inna-s ad d-ilal tis snat twal? Yini-as Lmasiḥ: Aynna d-iluln zɣ ddat han win ddat a iga. Aynna d-iluln zɣ rruḥ han win rruḥ a iga. Ad ur ttɛjjabt iɣ ak nniɣ iqqan-kwn-d ad tlalm zɣ ljdid. Yini-as Niqudimus: Mamnk a ra yili mayad? Irar-as Lmasiḥ: Kiyi tgit lfqih, sul ur tssint tiɣawsiwin-ad? Isawl Lmasiḥ f ifx-ns yini: Ɣunck-ad a s iḥnna Rbbi f ddunit aylliɣ d-ifka ɣwad dars igan yan, ad kkisx i lhalak kullu wanna sri yumnn, skcmx-tn s tudrt idumn. Yuzn-iyi-d Rbbi bac ad tnjm ddunit f ufus-inu. Wanna sri yumnn ur a fllas ittut lḥukm. Imma wanna ur irin a yamn, lḥukm a ra fllas yili. Acku tkcm-d tifawt s ddunit, irin mddn tillas uggar n tifawt, myarn ad skarn ma ixcnn. Wanna sri yumnn ra iddr tudrt idumn. Imma wanna ur sri isflidn ur ra iṭṭaf tudrt, walaynni ra fllas iqqama lɣaḍab n Rbbi. Iwrri Niqudimus ifhm lmɛna, yamn srs. Ḍḍur yaḍni inna Lmasiḥ i yat tmɣart: Wanna iswan zɣ waman lli ra as fkx ur sar t yaɣ irifi. Acku aman lli ra as fkx ra bdda zɣ gis ngin zund talɛint n tudrt idumn. Tini-as tmɣart: Ssnx is ra d-yack ɣwalli iẓli Rbbi ad ax-ijjnjm. Rad ax-d-iml kullu tiɣawsiwin-ad. Yini-as Lmasiḥ: Nkkin ad didm isawaln a t-igan. Ḍḍur yaḍni inna Lmasiḥ i mddn: Wanna iran ad didi yili, iqqan-t-id a ittu ixf-ns, imun didi. Yini-asn: Ma ra yili i bnadm iɣ iwrri iṭṭaf ddunit kullut, ijlu ixf-ns? Rarat lɛaql a ur ttirim ma iggutn i ixfawn-nnun. Acku tudrt n bnadm ur tlli s wayda iggutn. Lhwat ixfawn-nnun s tgldit n Rbbi, yili-awn wayda ɣ ignna.